Ka·sara ripengrang, a·gilsak gimik giproroengani somoio ia corona virus sabisiko warachakrikna anga sakanti songdonggiparangni bakrimaniko nangnika. Da·onaking an·ching a·dok Meghalayao darangon ia sabisiko rim·a man·kujaenga. Indiba, an·ching ia sabisini giproroaniko champengna gita bilongen mikrakna nanggen. Re·baenggipa anti brirang a·dokna ia virus ba sabisini batroroaniko pe·galsrangna nangchongmotenga. A·dok sorkarini parakatgipa gimik niamrang aro ku·patianirangko ja·rikchina anga gimik songdonggiparangko mol·molatenga. Ia nangchongmotgipa salrango gimik kamtangko aro jinma baksa kam ka·anirangko salrang ra·dochina gita anga didiatna ska. Knalo 21 March 2020 tariko Corona Awareness Day ine gisik ra·aniko dakgen. Jeon gimik office-rang, bank, school-rang, anti cha·ram dakgiparangko chipgen. Aro mande salruratgipa garirangko dontongatgen. Indiba iano manderangni re·ruraaniko chu·gimik champengani ine ra·jachina anga songdonggiparangko didiatenga. Uni gimin, anga ka·sara songdonggiparangko jekai chatrorang, sorkario ba private kamrangko ka·gipa manderang, jemangan sal 14-rangni gisepo songreaniko dakachim. Uamangko ia ka·mao janapatgipa minggittam cholrangchi sorkariona uiatpachina mol·molatenga. Skanggipa, helpline number 108-gipaona phone ka·e. Gnigipa, meghalayaonline.gov.in/covid-gipaona online registration system-o biming segate. Gittamgipa, district ge·prakni DC office control room-ona call ka·atnaba man·gen. Songni nokmarangko iarangni bidingo gipin dakgipa ja·ku de·anirangko dake uiatpachina gitaba didiatenga. Mikkang sal 14-rangna medical volunteer-rang aro district surveillance dolni member-rang nokdangrangona wenange ba phone ka·achi nanggipa dakchakna nanganirangko on·gen. Sorkari gimik nanggipa ja·ku de·anirangko dakenga. Uni gimin, anga songdonggiparangko kenjagokjachina aro gisik ka·sine dongtokchina mol·molatenga aro corona virus sabisi donga ine chanchichipenggipa darangkon namgija dake nijachina. India da·o stage 2-gipao ong·enga. Aro an·chingni a·songko stage 3 ba stage 4-gipaona sokdoatjachina joton ka·tokna nanggen. Uni gimin, janapatenggipa ja·rikna nanganirang dal·bea dingtanganirangko ra·bagen. Ka·sapae, jinma tom·anirangko gelbo. Jinmarangoni an·tangko chel·e rakkibo. Jaktangko rongtale rakkibo. Aro atchingna gusuani somoio ba·rachi pangna pindapna joton ka·pabo. Na·simang an·tangko, noktangko aro sakantikon naljokatbo. Pilakkon mittela.